Попалась краснопёрочка. Вот такая. Выпускаем. Сейчас попробуем ещё поймать. Опа. Ничего себе. Ничего себе. Чуть башку ему не оторвал, но. Вот такой окунёк, но. Чуть башку не оторвал. Смотри, какой, на. Смотри, какой нас. Смотри, какой, на, смотри.